น้องเป๋นบุปผามาลาดอกไม้ ไกรสรเกตแก้วมนทา เผิ้งผู้มิ้นหากบินมาหา บ่ใจ้มาลาเซาะหาผู้เผิ้ง ความหมายนั้นก็คือ แม่ญิงเปรียบเหมือนดอกไม้ตี้มีกลิ่นหอม เผิ้งผู้มิ้นย่อมจะบินมาเซาะซอนไซ้หาความหอมความหวานของเกสรดอกไม้ บ่ใจ้ว่า ผู้เผิ้งอาจจะอยู่ แล้วก็ดอกไม้จะบินไปหา อันนี้มันเป๋นเรื่องตี้บ่ถูกต้องนะครับ บุปผาเหย บ่เกยทัดซ้อมหอมดวงมารสว่านรส ภูมิมาลาหากบินมาสด หวนเกือกกิ่งกันทัง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ บุปผาดอกไม้เนี่ย ตี้มันมีกลิ่นหอมจูงใจ๋คนตังหลาย หากยังบ่เกยเด็ด มาเหน็บผมเหน็บทัดซ้อมใบหู ก็จะเป๋นตี้เชิดหน้าชูต๋า งามติดต้นติดดอก ติดกลิ่นเกสรก็จะหอม หากถูกเด็ดมาทัดซ้อมแล้ว ก็จะทำหื้อหมดค่าหมดราคานั้นไปนะครับ สิบเถี่ยนพร้าบ่เต้าคมขวาน หลานสิบคนบ่เต้าลูกเต้า เอาผัวเต๊อะนายน้องเน่า จักได้เบาแรงบ่แคล้ว ญิงบ่มีผัวเป๋นบ่เป๋นตี้แล้ว บ่เป๋นตี้หมั้นเนอนาย โบราณว่าไว้ เยียะไฮ่นาขวาย จักเสียแฮงควายบ่มูลมั่งเข้า อันนี้ก็เปิ้นบอกว่าเป๋นแม่ญิงและเป๋นสาว เมื่อมีอายุสมควรดีจะมีเย้ามีเรือน ก็ควรดีจะมีเย้ามีเรือนได้ หากว่าอายุแก่คร้าวเมินเข้าเมินเข้า ก๋านแต่งงานอายุแก่เนี่ย เมื่อมีลูกขึ้นมา จะทำหื้อ นึ่ง มันจะต้องเสี่ยงจากลูกจะเป๋นคนตี้เด็กเป๋นละอ่อนตี้บ่ค่อยสมบูรณ์ สอง อีกอย่างนึ่ง เฮาจะต้องลำบาก ทนทรมาน ตุ๊กข์นะครับ ตุ๊กข์อะหยัง ตุ๊กข์เวียกตุ๊กข์ก๋าน ทำมาหากิ๋น เลี้ยงละอ่อน แล้วก็โดยเฉพาะก๋านส่งเขาไปศึกษาเล่าเฮียน เพราะยุคสมัยนี้ก๋านเฮียนหนังสือมันบ่ได้จบง่ายๆ นะครับ ขอบคุณครับ